Ko e aho nei, ko e aho mahuiga ke lata ai mo e Aoga Pulotu he Pasifika Toga, ha kua kau fakalataha a lautolu ke hafagi mo e fakatātā e falu a tau gahua mo e tau fakaakoaga ne kua maeke ai e aoga pulotu ke foaki atu ke he tau tagata he tau motu takitaha. Ko e matapatu manatu ke lata ai mo e tau nei, ko e onoonoaga ke he tau fakaakoaga fakalaulahi he tau aoga pulotu, mo e faliki aki e tau momoui fakaako, ke moua ai e tau monuina ma e anoiha. Kua kau fakalataha a Niue mo e falu motu foki ke hafagi mo e lali ke fakaohooho ai e tau tagata ke o atu ke fakaako ke he USP. Ko e kamataaga foki anei he fakamau tau higoa ke lata mo e tau fakaakoaga ma e tau ka hau. Moua mai falu a tau manatu he taha hukui mai he matakau fakatonutonu tau fakaholoaga he Aoga Pulotu he Pasifika Toga, ha kua kitia ai tokogahoa e tau matanumela fanau aoga mo e tau puhala ne kua amanaki ke fakaohooho ke he tau tagata ke fakaaoga e tau magaaho nei, ke fakalaulahi ai ha lautolu a tau momoui mo e tau fakaakoaga ke he motu. Lata ke mailoga he Fakatufono mo e tau mamatua mo e tau fanau fakaako, ha i ai e aoga pulotu nei, ne maeke ke onoono ki ai. Nākai ni ke hala taha ke o atu ki Niu Silani, ke he tau fakaakoaga i Niu Silani. Ha i ai e fakatokatokaaga nei ke lata mo e tau fanau aoga he aoga tokoluga. Ti ko e mena haia, ai pehē ko e taha mena foki hane lahi fakamua ne pehē ka ko e tau fanau ka o fakaako ke he aoga pulotu nei i Fisi, nākai hokotia ha lautolu a tau mena moua, po ke tau fakamailoga, ke fakatatai ke he tau fakamailoga mai Australia po ke New Zealand. Ka ko e tau kumikumiaga mo e tau fakamooliaga mai he tau aoga pulotu ia, tatai ni, ka ko e mau tēnei ke he tau manamanatuaga he tau mamatua. Ti ko e taha mena ia kua lata ke ai mamafa lahi ki ai e tau manamanatuaga ka e onoono ke he tau fanau. Mena foki ne momoko ke he magaaho nei, ai fai tama Niue he magaaho nei ne kua fakaako ai ke he aoga pulotu nā i Fisi. Magaaho nei, ha i ai e tau fanau full-time students ke he aoga nei, tau fanau Niue, ti taha lakaaga a ia foki. Ha i ai foki mo e fakaakoaga, mo e fakaohooho ke he tau tagata gahua fakatufono, ke maeke a lautolu ke taute e tau fakaakoaga, ke liu malakiti ki luga, po ke taute falu courses, management, ke lagomatai ki a lautolu a tau momoui gahua. Ti pehē nā e mahuiga he aoga nei. Ko e mena mahuiga ke lata ke taute, mo e ha i ai e support, ko e lagomatai mai he tau mamatua, mo e faahi fakaako, mo e faahi training. Ai pehē ka fakatiaki a New Zealand po ke mena ia, ka e ha nā taha veveheaga ne kua maeke a lautolu ke onoono ki ai, ke lata mo e ha lautolu a tau momoui fakaako. Talahau foki e ia, uho aki kaeke kua fakaaoga ai he tau tagata he motu e aoga pulotu nei, ha ko Niue taha tutaki he USP, mo e totogi tupe atu foki ki a lautolu.